Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна давамарзава кхьиз рубрика Лезги хуьрер, лезги чилер лугьудай. Къе чун атана акъатна Курахский райондиз. Алай вахтунда чун акъвазнава Курахский райондин территориядал. Мугьмандиз чаз Голландиядай хтанва, Голландияда кӀвалахзавай чи яр-дуст Мисриханов Темирхан Эрзиманович. И чи гьадан уьмуьрдин юлдаш, чи лезги халкьдин поэтесса Гуьлжагьан вах. Квез хуш гелди, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Им патриот я чи Курахский райондин лезги халкьдин, высшее музыкальное образование авайди, куьтягьна Бакуда консерватория по классу кларнет. Вири заз чиз авайди кьве кас я. Высшее образование авай кларнетдин классда. Сад язва женнет, ким я? Шербет. Шербет Азербайжанда ава. Амма известный кларнетист я. Вуни чи Дагъустандани тӀвар ван ава, и Азербайжандани кларнетист яз тӀвар ван ава чи лезги халкьди. Патав акъвазна Темирхан, им патриот я, чаз ам гьатта сефердани хъуьтӀуьз чун инстаграм куьмек гайиди я. ХъуьтӀуьз чна гъурди съёмкаяр КьепӀирин хуьр, а вахтунда им чи машиндал вуч тухуз, далар къалурай. Чухсагъул квез, квез кьведазни, чан сагъ хьуй. Им патав акъваз чаз КӀири жув стха, Рамазан стха, ам КӀирида авай краеведческий музейдин директор я. Точно? Заведующий. А, заведующий я, вуч педагог я, высшее образование, учитель, кӀвалахурди я школада? 50 йисуз. 50 йисуз учитель кӀвалахурди я. Ахпа къе чаз къалурди КӀиририн хуьр. Патав акъвазна афганец, тӀвар вуж я куьн? Нурмегьамед. Гаджиев Нурмегьамед. Гаджиев Нурмегьамед, афганец, боевой. Эминович. Гьамиша гьазур я ватан хуьз, алай вахтундани ша лагьана хьайитӀа сразу физвайди ватан хуьз. Хъуматди Шагьбан. Сара вуч. Гьуьрметлу юлдашар, чун инал акъвазнава, и квез аквазвай шикилда ибур Кьурагь райондин векилар я, ибуру чи лезги халкь машгьур авун патал еке зегьмет чӀугунвай инсанар я. И башламишна, и патахъ башламишна хьайитӀа, им Османов Рамазан Османович, Герой Социалистического Труда я. Им Ферзалиев Насруллагь, Герой Соцтруда я. Им зи хуьруьнви я, Макьави я. Ада Карл Маркс совхозда, Дербентский районда кӀвалахзавай тир. Гьана адаз ганвайди я чи зегьметда Герой Социалистического Труда тӀвар. Им Салихов Эсед, чи Герой Советского Союза я, ватандин чӀехи дяведа вичи чан гана чи халкь патал, азад хьун патал, чи гьукумат немцерикай, викӀегь хва я, лезгийрин бажарагълу хва я. Им Алиев Араз Газимагомедович, Герой Советского Союза я, Салихов КӀириви я. Им Цилигай я, Цилигай я. Имни Герой Советского Союза, ватандин чӀехи дяведа герой хьанвайди. Гусейнов Магомед или Лезгинцев. Им Штулай я. Им Ленинахъ галаз санал кӀвалахнавай инсан я. ВикӀегь хва я. Ада ГДР тӀвар-ван авай генералар хьанвайди, ГДР-ни, писателар хьанвайди. Хизан арадиз гъана, чи лезги халкь машгьурнавай инсанрикай сад я. Хъпеж Къурбан. Им поэт, ашукь. Динэгьли, имам. Хъпеж. Динэгьли, динрикай кӀвалахнавай инсан. Динрикай. Шаирни вуч? Шаир, шаир. Ахьтин инсан я. Инихъ тӀвал им, итим им чи халкьди, лезги халкьди виридалай рикӀ алай. Ада билем Цилигай. Аман киле Цилигай, заз чин ама, Бубан Цилигай, лезги халкь. Ахпа дидед килиз хъфеди ана, отай ана. Я чиз. Я цора. Ну, чи лезги халкьди шаир ам, шаир. Хирай ам, ну, конечно, дочь на шага. Им Кучхуьр Саид, викӀегь хва я чи. Им шаирни я, ашукьни я. Ида лезги халкь хуьн патал хандиз акси шиирар кхьенвайди я, вилер акъуднавайди я. Вилер акъуднатӀани ида давамар хъувунвайди я шиирар кхьиз хандиз акси. Инал чи, имни КӀири жув Гайдаров Ражидин, филолог я, доктор филологических наук, академик я, профессор, доктор филологических наук. Им тӀвар-ван авай алим я Дагъустанда. Гьуьрметлу юлдашар, инал вирибурун шикилар авач, вирибурун. Инал хьана кӀанзава Батманован, Герой России, гьадан шикил, генерал Кахриманован. Гьабур гьелелиг авач, и чка инал ремонт ийизва, и чка куьтягь хьайила им, и чка хъсанарда, и кӀвалахдиз зун уверен. Гьуьрметлу юлдашар. И Гуьлжагьан вах КӀахцугърин хуьряй я, КӀахцугърин хуьр чаз ина аквазва, КӀахцугърин хуьр Сулейман-Стальский райондик акатзава. Гуьлжагьан вах Голландияда авайди, гьана кӀвалахни ийизва. Квекай, Гуьлжагьан вах шаир, шиирар куьне гьина кхьиз башламишайди? Гьаниз фейила кьулухъ кхьиз башламишайди яни, тахьайтӀа и Россияда аваз? Ва заз шаирвилин лишанар, шаирвилин къайдаяр зи хайи хуьруь, зи ватанди гайиди. За жегьил вахтарани кхьидай тир, стихосложение чизвачтӀани, за жуван фикирар цӀарара тваз эцигда. Адалай гуьгъуьна школада амаз, школада кӀелзамаз кхьизвайди я. Ам гъавурда гьанчи. Квез, гьелбетда, эвелни-эвел кхьизвай стихар квез жуван ватандикай, диде-бубадикай, и хуьруькай квез шиир авачирди туш, им КӀахцугърин хуьр, куь хуьр я. ГьакӀ са шиир кӀелай жедачни квевай? Жедайди. За квез ингье жуван хайи хуьруьз кхьенвай са шиирни кӀелда. КӀахцугъар. Виридалай заз дуьньяда кӀани чка, элкъвена тик синери тунва юкьва. Санани хьанач зун вав хьиз икӀ мукьва, гьамиша зи рикӀевай хуьр КӀахцугъар. Зи къадим хуьр авай вичин магьлеяр, алайди тир кӀелед-кьилел къелеяр. Ви мукул кара бул я, чумал къереяр, вун заз кьебни чими къул тир КӀахцугъар. Къацу махпур либас я ви тамарин, ятар авай булахринни кӀамарин, зул хьайила тӀебиатди гамарин, туькӀуьрзава рекьер чаз фир КӀахцугъар. На мугьманар кьабулда шадвилелди, гьуьрмет, хатур ийиз ачух гъилелди, чуьлда недай суьрсет авай хуьре хъуьтӀелди, вун заз лап са чӀехи пӀир я КӀахцугъар. Сара чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар. И Темирхан стха хтанвайди Голландиядай. Ада Голландияда кӀвалахзава. Куьне кӀвалахзавай куь подразделение, амма ООН-дик акатзавайди, Организация Объединённых Наций, яни? Адаз гьикӀ лугьузва, халис тӀвар. Там международный суд даже кӀвалахзавайди, исятда кӀвалахзава маса подразделение, Международная ассоциация адвокатов, юристов. Амма ООН-дин структурадик квайди. Хорошо. Квез шумуд чӀал чизва, Темирхан стха? Ну, алай вахтунда заз 12 чӀал чизва. Мадни чизва, чир хьиз мадни. Ну, английский чӀал квез чизва? Английский чӀал чизва. Там систем. Ну, заз ван атана, куьне английский чӀалал учебникар кхьенвайди я ман. Куьне кхьенвай, английский чӀалал кхьенвай учебникар тарсар гуз, яни? Абуруз специальный пособиеяр ава, юристриз. Английский чӀалалди, международное право. Ахпа гьикӀ я Европа? Европа гьикӀ жеда, Европада исятда инсанар, инсанриз завай, инсанар пата са фашизм авайди туш. Правительство абур. Квез гражданство, квез Голландиядин гражданство, яни паспорт? Голландский паспорт ава, российский ава, туркменский ава. Туркменский гражданство. Куь любой гьукуматдиз квез виза авачиз физ ихтияр ава, яни? Ам заз гьелелигда за кӀвалахзамай кьван заз дипломатический ихтияр авайди я дипломат хьиз, вири государствадиз фида виза галачиз. Куьн исятда хтана отпускда авайди туш? Отпуск. Куьн яшамиш жезвай хуьре? Исятда Даркуш авай. Куьн гьа Даркуш Къазмайрал дидедиз хьана, гьана чӀехи хьанвайди туш? Хуьре, гьана авай хуьре, уьмни авай хуьре ава. Къазмайрал, Къазмайрал. Къазмайрал. Школа гьина куьтягьна куьне? За школа куьтягьна Туркменистанда. Туркменистанда. Элиз башламишна кьве класс и Даркуш авай. Ага. Ахпа пуд лагьай класс уже фейи хьаниз. Ахпа гьана куьтягьна куьне государственный университет. Факультет иностранных языков. Юридический факультет. И юридический факультет. Гьа Туркменистанда куьне кӀвалахна обкомда, точно? Райкомда кӀвалахна, обкомда кӀвалахна. Обкомда и заведующий административных отделов. ЧӀехиди хьана куьне? Ям зурба кӀвалах я, еке кӀвалах я. Гьа чӀавуз, чӀавуз. Советский Союз чкӀана, куьн акъатна Голландиядиз, точно? Сагърай куьн, агалкьунар хьурай, чна дамахзава квел. Голландияда куьн вил жедани ватандихъ? Ватандихъ вил тахьана жедач. Ватан ватан я, хайи ватан я. Голландия даха ватан я. Даха инсандинни хайи инсандин арада тафават жезвайди яни? Жезвайди я. Дидед хайидалай кьулухъди хайи аял лугьуда, даха аял лугьуда. Абурун арада чӀехи тафават авайди. Дагъустанда авайбур зи вири хайибур я. Хайи халкь, хайи ватан, хайи чилер, хайи чӀал, хайи чӀал, вири хайибур я. Зи уьмуьр масаб дахабурун арада фенатӀани, гьанра гьикьван хъсан хьайитӀани, хайиди, хайиди, адахъ галаз гекъигдай са шейни авайди туш. ГьакӀ хьана заз зи ватан ширин я виридалайни. За чиз квез шиирарни ава ватандиз? Авайди я, ватандикай кхьин хьи. Ва са касни авайди туш. Куьн вил хьайила, квез телевизордай квез хьиз куьн? Аллагьдиз шукур, исятда хъсан интернетар акъатнава, программаяр акъатнава, гьар районди, гьар шегьерди вичин история, тарих эцигзава. Гьанра вил хьайила жугъуриз жезва, вири жугъизва исятда интернетда. Ютубда жугъурзава, Яндексда жугъурзава ва маса сайтара жугъурзава. Куь программаярни чаз вирел аквазвайди исятда Касумкентское телевидение, ахъайна килигиз жезва. Касумкентское телевидение, Касумкентское. И Куь программаярни аваз Лезги хуьрер, лезги чилер лугьуда. Лезги хуьрер, лезги чилерни авазва. Ахъаяй исятда акван тийиз са шейни авач. Виридаз килигиз жезва. И чун гьадал шад я. Шиир кӀелзавай куь исятда. Гуьржугъан вах. И ватан я, пад кӀанзавай чил, куь ватан. Ватандин чил. Гьа ватандин чиликай за квез са шиирни кӀелдани исятда? Гьелбетда. Ватандин чил. И дагъ, дере, и гегьенш чуьл, акурла за винизна кьил. Ахпа адаз икрам ийиз, кьве метни за яна чилиз. Ватандин чил, ватандин чил, вун акваз зи шад я гуьгьуьл. Гьатна гьиссер чанда кьетӀен, шагьварди заз гана темен. Уф гуз михьи авуна цав, чуьлдин цуьквер агудна зав. Руьгь кутунвай хайи чили, за кьуна мад ам кьве гъили. Субутна на ватан гьа икӀ, чи кьведани сад тирди рикӀ. Ватандин чил, ватандин чил, вун акваз зи шад я гуьгьуьл. Сагърай куьн, агакьна хьурай куьн. АтӀанай аквазва хуьр, гила гьам куь хайи хуьр я, Татарханар. ГьикӀ аквазва чи ватан? Ам зи Курахский район, ам зи Курагь дагълай хайи хуьр я. Ам зи хайи хуьр я, заз, конечно, гьелбет, гзаф кӀанда зи хайи хуьр. Гьич са вахтундани рикӀяй акъатзавайди туш. Гьиниз фейитӀани, даже Татарханрин тӀвар заз гзаф багьа я. Зи хайи хуьр гзаф хъсанди я. Чун чӀехи хьанвай хуьр я ман, мадни авадан хьурай вун, я Аллагь. Зи дидед ватан заз гьа жуван хайи ватандани, хайи ватан хьиз кӀанда. Авадан хьурай мадни, яшамиш хьурай, бахтлу хьурай чи несилар. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, Женнет стха заслуженный деятель культуры Республики Дагестан. Алай вахтунда куьне вуч кӀвалахзава? Ну, директорвиле кӀвалахайди музыкальный школада. Гила гьелелиг муаллимвиле амазма кӀвалахиз. Музыкадин тарсар? Я, мектебда ава. Музыкадин тарсар. Чухсагъул. Ибур куь, Женнет стха, лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, им КьепӀир. Чун алай чил им КьепӀир чил, точно? Вилик колхозар авайла ина цазвай тир къуьлерни? Къуьлер, къуьлер. Еке авай тир ина. Еке колхоз авай тир. Колхоз авай тир, колхоз квани коммунизм тир. Гзаф хъсан кӀвалахарни авай тир, маса хуьруьз жагъай тир хилер, генер гуьре маса хуьруьз, Ахцегь районда. Дихилер, къуьлер. Девлетдин чилер ибур, ина мулк авайди хъсан чил. Куь хуьруьз гзаф чилер авани? Гзаф чилер ава, территория ина экъел-акьел авач, аваз хъсан чил. Гьабур куьне чаз къе къалурда, точно? Къалурда квез. Чухсагъул. Гзаф гуьзел тӀебиат авай чка я ма. Асеф Мегьманатайла гьакӀ лагьайди туш, КьепӀир, КьепӀир, гуьзел я вун, булахрин, багъларин. Ина аваз ахьтин чкаяр, гуьрчег чкаяр, тӀебиат. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, Асеф Мегьман чи лезги халкьдин рикӀ алай композитор. Гьада кхьенвайди мани КьепӀирин хуьруьз. Сифте атайла. Гьа КьепӀир, гьа мани чна кутада. Чи фильм акъатайла, куь хуьр къалуриз, гьа музыкадал чна сопровождать. Рагьмет, ну, ада Дурия Рагьимова. Вун адахъ таниш яни, Асеф Мегьман? Зун адахъ галаз лап мукьув таниш тир, сада Махачкъалада кӀелдай вахтара радио, телевидениеди ана абурни съёмкаярни, за музыкаярни язавачна. Чаз эверзавай гьа чӀавуз, ана жюрияр создать авунвай, гила хьиз авачир, ана масада шей ядай ихтияр авачир, жюриди обследовать авуна ви килигайла рази хьана жюриди, добро гайила, гьабуру, адан регьбервилик кваз гьа музыка ядай ихтияр авай тир. Адаз зи гзаф хьайиди, ада музыка яз зи гзаф я, гзаф хъсан чидай. Сагърай. И Телман стха, им чи яр-дуст я. И куьмек гузвай чаз, и рубрика снимать ийидайла. ХъуьтӀуьз атана чна, хъуьтӀуьзни снимать, рикӀел аламани? Чухсагъул квез. И машин гьадан. И машин гьинизни физвайди я. Я. Ва патавай ту чухсагъул квез, чухсагъул, Телман стха. ГьикӀ акваз чи, чна кхьизвай фильмриз, абур килигзавани? Я, эхь я. Я. Постоянно эхь ийизвайди я. Са зун кхьизвач. А чна снимать авур вахтунда вучди? ГьакӀ заз ракъурнава са нит Москвада. Москвада къвезвайди. Ахпа куьне гьинир кӀвалахар авур тир? Северда хьайиди я. Исят пенсияда ква туш. Законный пенсионер. Чухсагъул квез, заз аквазва квез куь хуьр кӀанзава, куь халкь кӀанзава. Гьам патал вуч жеда са куьмек гузва, зегьмет чӀугвазва, чазни куьмек гузва куьне. Куь чан сагъ хьурай. Куьнни сагъ хьурай. Сагърай куьн. Гьуьрметлу юлдашар, чун атана акъатна КьепӀирин хуьруьз. Женнет стха, кьве дидедихъай аквазвай чкаяр. ОтӀа чкаяр, вуч чкаяр я, атӀа аквазвай чкаяр? За квез чухсагъул лугьузва. Сад лагьайди иниз туна, чи ватанэгьлияр яргъарай хтана. Голландияра, чпин диде-вутадиз кьил чӀугваз, квез чухсагъул, куьн гьамиша хъсан кӀвалахар ийизва, Аллагьди куьмекдайди генани фикирар кьилиз акъатрай, чи халкьни девлетлу хьуй, бажарагъ авай халкь. Амин. ГьакӀни язва бажарагъ авай халкь, чи Кьурагь райондин, им КьепӀирин хуьр я. И чӀехи хуьрерикай са хуьр я Кьурагь районда. Кьурагь райондин славиться хьанвайди я, дамах тавунвайди я вири шаирар, илимар, композиторар, генералар акъатнавай хуьр я. ТӀварар гила вирида акъуддайвал, вирида чизва. ГьакӀ им чи тӀебиат я, ина гзаф хъсан чкаяр ава мадни. Хуьр кьван, ана хуьр вири квазва туш, са хуьр. Куь хуьре шумуд кас яшамиш жезва? Чи хуьре исятда, Аллагь гьалда 1200 галаз авазва агьалияр. Юкьван школа хуьре я? Юкьван школа авазва, детский сад ава. Детский сад ава. Ахпа чаз мад мискӀин ава. МискӀин ава. Мад фермерский хозяйство ава? Фермерский хозяйство, еке хозяйство. Ана шумуд кас кӀвалахзава? Ана са 20, 25 кас кьван ава кӀвалахзава. Хъсан я ма. Ана кутай я. Ана неси ийизва, гъерихъ неси, куда? Неси, гъерихъ вири, молочный абур вири ийизва ана, никӀедикай. Абур тухуз Дербентда маса гузвани? Ана точкайра хьанва абуру. Хуьрерни къачузва, маса хуьрерани къвезва, исятда хъсан хьанва гьа йикъани. Хуьре хъсан кӀвалахзава. ОтӀа чкаяр виликдай ана вучар авай тир? Абур вири никӀер тир, къуьлер я. Ина вири чкайра къуьлер цазвай тир. Ина даже ахьтин абур авай тушир, мал-къара тухудай чкаярни, къацар, къилихар нецвай тир. Ну, кьилегърал хъсан чкаяр алайди. Ина, ана ава, кьукьунар лугьудай чкаяр ава, югъвай сувар ава. ОтӀа мажар кьилер, ана хъсан, лап ина мулк авай чкаяр, хъсан, векьери ягъдай чилерни ава. Ну, в основном, гьакӀ вири хъсан, чкадал алаз хуьр. Сагърай вун. Аллагьди хайир хьуй. КьепӀир-кьепӀир гуьзел я вун булахривни багъларив, рагар ачух кӀвалерив, кьакьан къацу дагъларив, зегьмет тивругзава, гележек аквазва. Зегьмет тивругзава, гележек аквазва. Берекет нур авай хуьр, гьуьрмет абур авай хуьр, берекет нур авай хуьр, гьуьрмет абур авай хуьр. ТӀебиатди ви инсандиз гуьзелвални гана хьуб, дидейри ви рикӀер чӀехи рухваярни хана хьуб. Ви рушар гуьрчег я, гьар масад са экв я. Ви рушар гуьрчег я, гьар масад са экв я. Берекет нур авай хуьр, гьуьрмет абур авай хуьр. Берекет нур авай хуьр, гьуьрмет абур авай хуьр. Ви гьар пата чкӀизава манийрин хуш аваз, вун акурла а сефа кхьейди я мани ваз. Шегьердиз туьш я вун, зи рикӀиз хуш я вун. Шегьердиз туьш я вун, зи рикӀиз хуш я вун. Берекет нур авай хуьр, гьуьрмет абур авай хуьр. КьепӀир-кьепӀир гуьзел я вун булахривни багъларив, рагар ачух кӀвалерив, кьакьан къацу дагъларив. Зегьмет тивругзава, гележек аквазва. Зегьмет тивругзава, гележек аквазва. Берекет нур авай хуьр, гьуьрмет абур авай хуьр. Берекет нур авай хуьр, гьуьрмет абур авай хуьр. ТӀебиатди ви инсандиз гуьзелвални гана хьуб, дидейри ви рикӀер чӀехи рухваярни хана хьуб. Ви рушар гуьрчег я, гьар масад са экв я. Ви рушар гуьрчег я, гьар масад са экв я. Берекет нур авай хуьр, гьуьрмет абур авай хуьр. Берекет нур авай хуьр, гьуьрмет абур авай хуьр. Вил атӀудач, дуьньядихъ къач ширин я. Вил галамукьда, дуьньядихъ якъин я. Малаика Бедер я, вил атудач дуьньядихъай, ширин я. Гьа чӀал хиялар бедер я, вил атудач дуьньядихъай, ширин я. Ширин я, ширин я, вил атудач дуьньядихъай, ширин я. Ширин я, ширин я, вил атудач дуьньядихъай, ширин я. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз чи рубрика Лезги хуьрер, лезги чилер. Алай вахтунда чун акъатнава мискӀиндиз, КьепӀирин хуьруьн. Женнет стха, ахъая кьве ихтилат и мискӀиндикай. И мискӀи, куьгьне мискӀи я, Юждагда са мискӀи ава, ихьтин мискӀи заз я куь райондиз, масанал фена хуьреризни акур туш. Има сада гадарна внимание, мад чир сифтени ковровый фабрика хьана, ахпа спортзал хьана сада. Ну, ахпа гадарна, килигдай кас амачиз чӀуру гьалда ава, лап чкӀиди гьалда аваз. Ахпа гадайри, ахьтин кьегьал рухваяр авазва чахъ, вири кӀватӀ хьана Казиев Зеди Ахмедович кьиле аваз. Вири патарилай стхайрин куьмекар гана, чпин патай жедайвилида пулунин куьмекар. Гьа куьмек гудайди чи куьмекар гана. Им арадал хкана мискӀи, гила идакай хьанва лап иер мискӀи, мискӀи мискӀи хьиз хьана кӀанда. Има лап михьи кӀвалах я авунвайди. И мискӀидихъ галаз инал кьулухъди эхир еке дегишвилер хьурай. Аллагь цавал гурай виридаз. Аллагь рикӀеллаз иниз къведайбурузни хизанра вирида берекат, гьуьрмет. Им куьтягьнавай туш гьеле, ина кӀвалахар ацӀанва, ятӀани къенер вилакса я гьалдиз хканва. Но ина гила ина мемориал тар гьабурни хци къиза кьанва, гьабурни со временем, Аллагьди гайитӀа. Хъийиди гьа кӀвалахар, вирида такьатрай, къуватрайди. Квез чухсагъул, ина атана иштиракна, Аллагь цавал гурай виридаз. Жедайбур Аллагьди вири ихтилат кӀвалахар хьурай, сагъ хьуй. Женнет стха, иниз жегьилар къвезвай мискӀиндиз? Жегьиларни къвезва иниз, аяларни къвезва, воспитание хъсанди авайди. Иниз гзаф маса хуьрерай атайбурни, капӀиз къвезва вири. Авазва гъвечӀи чӀехиди авазва. Чирвилер гузва исятда. Акъватар тарсар кӀелиз, Къуръан кӀелиз. Авазва ина фекьи ава. Фекьи ахтанва. Фекьи вуж ятӀа арада? Фекьи ина чи хуьруьн фекьини ава. Ахпа паталай атанвай са фекьини ава, молодой гада я, хъсан. Ина тамам. Амма авар районрай ракъурнавайди Махачкъалада. Гьада ина жегьил фекьи ава, гьада тербия гузва. Ахъайдалан открытый хьана недавно, еке инал вири кӀватӀ хьанвай жемятар гзаф, вири анра атанва, районра, республикада гзаф пара иштиракни ина открытый хъийидайла. Ну, чухсагъул виридаз, ина кӀвалахни. И хуьруьн имам куь, коренной куь хуьруьнви яни, чи хуьруьн тарла. Амма главный Главный гьам я. Ну, молодой, Махачкъаладани атана гьам ана. И куь хуьре патал, атай Египетдиз, Арабистандиз фена кӀелдай жегьилар авани, и араб университетдин кӀелдай авани? Гьелелиг авач ахьтинбур, ну, хажрал фена хтанвайбур гзаф ава чи хуьре. Авазва гьабур. Ахьтин гила кӀелдайбур гила планировать ийизва абуру, подготовить ийизва гьа кӀвалахни. Фикир гузва икӀ, гьатӀа фикир гузва. Жедин Аллагь, Аллагь цавал гуй виридаз. И райондин патай администрациядай куьмекар гузвани куь хуьруьз? Райондин патани гана, добиватьна и главади, Махачкъалада муфтидивай, еке гьанани пулар ахъайна, еке суммаяр. Эхь, куьмекар гайибур гзаф ава, гила тӀварар кьалтӀани гзаф ава, лап гьанал, Делмас хадбуз, гьаринал, Тагир Ахмедович ва Азиздин Казиев, Изятова, Фуйкьин, гьада бервилиз низам, ваз кваз вири кӀвалахар гзаф хъсан вилик хьун. Адан чухсагъул гзаф, къуватар, такьатар эцигнава ина. И чка лап чӀурузвай тир, гила уже гьакьа приятный запомнился или мискӀи мискӀи хьиз хьана кӀанда, михьи чка я. Ну, аялриз, жегьилриз иниз фейиди хъсан, амма чӀуру рекье жедалди. Авач, чи жемятни хъсан, аяларни воспитание авайди хъсан, ихьтин чӀуру кӀвалахризавайбур авач, ихьтин. Жемят чеб хъсан, поколениени къвезвайди, тербия гузвайди, хъсан тербия гузвайди. Исятда гьина вуч я, Женнет стха? Има КьепӀирин аялрин бахча я. Ина фадлай авайди бахча, сифте вини хуьре авай тир, ахпа постепенно иниз акъатна. Ина сифте школа авай тир, музыкальный. Ахпа, ну, агъа помещение, садик аваз, гьа бахча авайла, и чка хъсан акуна чна, чна амуна. Добро гана, аялар авай чка хъсан тухвана, чун агъаниз хъфена, зун директор тир ана музыкальный школадин. Ина исятда чи юлдаш я заведующий. Куь уьмуьрдин юлдаш ина заведующий. Заведующий. Ада куьтягьнавайди педагогический университетдин факультет дошкольного воспитания. По специальности кӀвалахзава. Къе детский садда кӀвалахзавач, вучиз лагьайтӀа выходной югъ, точно? Выходной югъ. Гьавиляй кӀвалахзавач. Хъсан я. Шумуд аял ава чидач ваз, яни? Пуд группа ава ана. Хъсан специалистарни ава ана. Виридаз образование. Хъсан кӀвалахзавайбур я. Хъсан я, агалкьунар хьурай детский саддиз. Гьуьрметлу юлдашар, чи лезги халкьдин поэтесса Пакизат Батуллаевади ракъурна ктабар агакьара лагьана КьепӀирин детский саддиз. Къе кӀвалахзавач детский сад, выходной югъ. Детский саддин заведующий, Женнет стхадин уьмуьрдин юлдаш я, гьамни кӀвале авач. Чун атана исятда акъатнава Женнет стхадин кӀвализ. Гьавиляй Женнет стха, чна квев гуда ктабар, куьне агакьар детский саддиз. Аллагьди хуьй, куьн чухсагъул. И ктабар язва лезги гьарфар. Лезги гьарфар ктабдин тӀвар. Ибур акъуднавайди, кхьенвайди ктабар Пакизат Батуллаевади детский садда авай аялар патал, абуруз гьарфар чирун патал. Ида вичи харжидалди акъуднавайди ктабар, и акъуднавай ктабар ада гьавая пулсуз гузва лезги хуьрера авай детский садриз. Ина 10 ктаб ава, за тӀалабда и ктабар. Чухсагъул. И ктаб квез как заслуженному деятелю искусства Республики Дагестан, самому лучшему кларнетисту Республики Дагестан, и ктаб квез гьада вичи патай. И ктабдин тӀварни язва Гад гьарай. Гад гьарай. Гад гьарай. Им квез. Сагърай, квехъ агалкьунар хьурай. Женнет стха. Гьадазни чухсагъул, Аллагьди сагъвал гурай вичиз. Вичин кӀвалахар мадни Аллагьди вилик кутурай. Женнет стха, чун гьиниз акъатнай исятда? Има чи КьепӀирдин участковый больница я. Им фадлай кардик квайди, фадлай кӀвалахзавайди я, ина гзаф специалистар фенвайди хъсан. Исятда чун атанва къенин юкъуз, выходной югъ ятӀани, медсестра ава ина. А, куь дежурный, има? Дежурный медсестра. Куь тӀвар вуж я, вах? Загидат. Загидат? Ахмедовна. Ахмедовна, я? Ина шумуд йис кӀвалахзава? За кӀвалахиз 37 лет. Я, Дербентда? Дербентда медучилище куьтягьнавайди чна. После окончания Курахской больницы, Дербент, гьана кӀвалахна за акушерка вири вад йисуз. Ахпа чун переводнавай ина стационардиз. Вот больница аваз гзаф йисар я чи, лап участковый больница я, пятикоечный я. Чна обычно рабочий вахтара, рабочий, после рабочего время кьабулзава чна амбулаторный больнояр, вызов на дому, экстренныяр, кьабул, приниматься чна. Вот. Ина стационар авани? Стационар, пятикоечный больница, больнояр, вот кас, вот кас. Пятикоечный больница. Круглосутки. Круглосуточный питание, вири ава чаз, вири абур авайди я. Врач отпуск кадавсят алай гьалда вахтунда, чаз маса врач ракъурна районда. А так, как положено, дарманар чаз как положено, первую помощь вири чаз. Вот. Хуьруьда. Хуьруьда. Сахтида заз мад лугьуз кӀанзава. Загидат вах. Зегьмет тир Агьмеда Мирагьмедовади. Гьада кьилин духтурвиле кӀвалахна гзаф йисар ина. Гзаф зигьинвал, дуьз духтур кас тир гьам. Любой, гьи болезни, гьи тӀал хьайитӀани болезнь, диагноз эцигайла дуьз жезвай тир гьада. Гьада кӀелайди Бакуда. А, Бакуда мединститут я? Ада гьана, ама Махачкъалада куьтягьнавай ада медакадемияда, мединститут. Гьана проходить авуна, да? Гьана проходить авуна, Бакуда. Ахпа гзаф тӀвар-ван авай духтур тир гьам. Гьи патахъай, любой хуьруьз эверайла, терапевт, терапевт. Югъ-йиф аватӀа, Ругу, Сарай, Бахцув, Штул, КьутӀул, короче, Бахцув. Чна вири кӀирийри хуьр, ам, за бес бигьа балкӀандал чал куза. Сузатир гьа вахтара, садни ваъ лугьузватӀа, ну, алай вахтунда чи врачар Алай вахтунда исятда Жабир духтур, Жабир, и ковид хьайи вахтара югъ-йиф кӀвалахна. КӀвалахна. И къахман ковид вахтунда, исятда къахман. Ковид вахтунда участковый больницада ихтияр авачир кьабулда больнояр, чаз ина агална, агална лагьайла ахьтин экстренный больнояр приниматься чна, а ковиддибур чаз ахъайна тир зона, зона Кьурагьа. Ковидный зона ахъайна. Гьана кӀвалахзавай тир чи врачди, суткаяр физ, гьаниз ийиз хквезвай чпиз смена. Круглые сутки и дежурствование гьикӀ авай? Чун авазва кьуд дежуранткани сад постовой медсестра, кьуд медсестра ава чаз стационарда. Суткади бихьиз круглые сутки? По воскресным дням чна ийизва сутки, а так чун с полчетвёртого къвезва до утра. Рабочий къара. Ну, и медработник гьамиша? Постоянно. А постовой медсестра с 8 до 4. Куьн как скорая помощь, ну, это, телефон затӀ авурла, квез къвезва? Чаз вири ава, чу экстренный ярдум приниматься, чна вызов на дому физва чу, и стационар машинни гана чаз, чухсагъул гила главврачдизни, чаз скорыйни кьве машин гана чаз, буханкани гана, муькуь аманава чаз. Хъсан порядок аваз, квез чисто. Алай Гьалда чаз дарманарни ава вири, первая помощь бур, больнояр принимать ийидайбур, ну, къе выходной югъ яз больной авачир хьана, за бани, бани день яз. А так вири чан алай. Сара, чухсагъул, агакьна. Мад са кӀвалах ава. ЦӀийи больница, президент республики Сергей Меликова обещатьна цӀийи больница эцигдайвал, цӀийи садик эцигдайвал, программайрик, чухсагъул гьабурузни. Хьана кӀанда хуьр гзаф кӀирияр хьуй. И кӀирияр авачиз кьудузки абур са штулар ава, штулар низ къведач? Штулар къведач, кьериз къведач, штулар абур Кьурагьиз физва. КӀахцугъар къвезва, иниз ахнигар къвезва, ругунар, сарагар, абур исятда последний вахтара чаз кӀахцугъар къвезва, часто больнояр. Абур Сулейман-Стальскийдин, ну, ихтияр авайд больной кьабулдай ихтияр авайди туш. Квез гьабурни авайди. Хъсан я, Сара. Чухсагъул, Сара, чухсагъул квезни. Гьелбет, квез больнояр тӀимил хьуй. Больнояр тӀимил хьуй. Чухсагъул. Аллагьди хуьй. Сара. Генес хач, и здание, и вуч здание? Им чи юкьван школа я. Ина кӀвалах физва капитальный. Капитальный ремонт, вири ремонт авуна, къаварин ремонт авуна, цларни, обшивкаяр авуна, къенени вири сувагъар хъувуна лагьана, ана плиткаяр тазва, полар акъудна, еке измененияр хьана, хъсан дегишвилер жедайвал. Лап хъсан хьана школа, школа, сифте чаз школа, тӀа патавай чаз ФАП-ар, садикар абур авачкада. Первый школа. И школа эцигайди 77 годдиз иниз хъфена, переходить хьана вири аялар, абур и никӀел авай хьана, и школа эцигай цӀийиз. Гьуьрметлу юлдашар, ина школадин къене физва капитальный ремонт, касни авач. Гьавиляй чна и Тельмасахъ гуда ктабар. Ада агакьра директор школадин, адаз лагь, ибур библиотекадиз, аялар патал, Пакизат Фатуллаевади ракъурнавай ктабар. И школадин библиотекадиз хьурай. Сагъ хьурай. Агалкьунар хьурай школадиз. Гьуьрметлу юлдашар, чахъ галаз Гуьлжагьан вах атанва, ам чи лезгийрин поэтесса я. Адазни вичин патай са подарок ийиз кӀанзава и КьепӀирин юкьван школадиз. Лагь кьве гаф. Школа илимрин Мекке я, макан я. Аниз гьикьван чирвилер авайбур хьайитӀани, гзаф жедай туш. ГьакӀ хьана, белки, зи ктабрини са гъвечӀи дережа кьван и школада, са вахт хьайи вахтунда аялри менфят къачун. Ктабар къалура. Ибур кӀахцугъар ва кӀахцугъвияр. Къунши хуьр я. Къунши хуьр я. Абуруз чир хьана кӀанда. Има ктабар кхьенвай Гуьлжагьан вах вич я, вичин ктабар я. Кьабула. КӀанивилин сифте лепе. Вот, им муьгьуьббатдикай иштяй. Им муьгьуьббатдикай ктаб я. Уьмуьрдин рекьер. Уьмуьрдин рекьер. Ибур хъсан ктабар я. Зи ктабар акъатнава, за гьардакай тӀимил. Чухсагъул. Чухсагъул. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, и школа куьтягьай выпускникрикай хьанвайди академикар, министрар, хъсан инженерар, духтурар. И школа, и Курахский районда, вообще Южный Дагъустанда тӀвар авай школайрикай са школа я. Алай вахтундани хъсан муаллимар авайди, хъсан педагогический коллектив авайди, хъсан чирвилер гузвайди и школада. Дуьз я. Генани гзаф акьуллу инсанар акъатрай школадай.